Las sustancias psicoactivas pueden afectar la salud física, mental y emocional de quienes la consumen. Su uso puede generar dependencia, dificultad en las relaciones familiares, bajo rendimiento académico o laboral y problemas de salud a corto y largo plazo. Hablar, orientar y acompañar a tiempo pueden marcar la diferencia. Si tú o alguien cercano necesitan apoyo, busca ayuda profesional. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Wane'ewaire nakua na jima'alii akaijakana türa kasa keemasü ayuuikat atüma shikii wayuu, ayuuikat atüma shi'iruku wayuu, jaa'inmajiraapa suulia. Nnojo jaa'inrüin. Müinka jaa'inrüle türa, müinka pansaale jukuaippa, ajapulu'ule ma'i tü jukuaippakat, eeshii na jüpüshikana jüpüla, jüsouktapa namaa, jaa'inmajiraa nakuaippa, jürütkaapa. Otta jiirakaale namüin, jünain na'yataain, nnojoliin pansaain nakuaippa, nnojoliin lotüin, jürütkaapa, jünalirapa naya, jaashajaapa namaa, yootapa jia namaa, nnojo juu'ulaain namüiwa nayakanairua. Jiirakaapa tü kasa naatajatkat nanain, wane'ewaire nakua. Ji'rüle türa, jüchajaapa wane akaaliijünaa napüleerua na wayuu ayuuikana ekii sütüma tü wanülüükat. Tü EPSIkat jünüiki jümüin, jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa. Anajüna aa'uchii waya natüma na anajüliikana saa'u anaa.